Ah, di sini mi ini tempat beli lampu andalanna Mama Cu, Grand Toserba. Beh, mantap mentong. Pantasan banyak orang ke sini. Ah, ini mi yang garansi 3 tahun ah. Lihat-lihat dulu deh, siapa tahu cantik ki SPG-na. Siang, Pak. Ada yang bisa saya bantu? Mau ka tahu apa kelebihannya ini? Oh, ini dia tahan lama, Pak. Hah? Tahan lama? Maksudnya, Mbak? Dia garansi selama 3 tahun. Kalau yang ini iya, Mbak? Oh, kalau yang itu dia, Pak, bisa berkali-kali. Berkali-kali? Maksudnya? Penukarannya, Pak, bisa berkali-kali selama 3 tahun garansi. Oh, begitu di. Kalau yang ini iya? Oh, itu aman, Pak, selama tidak terkena air. Aman airnya? Maksudnya bagaimana, Dek? Maksudku toh, Pak, ini garansinya bisa kita klaim selama masalahnya itu bukan karena air. Nah, kalau misalnya redup, kedap-kedip, mati total begitu, bawa lampunya saja langsung ke toko, langsung ki digantikan yang baru. Saya kira apa, deh. Kalau yang ini iya, Dek? Ini, Pak, di. Ih, mati mi ja. Kalau ini kuat ki, baru tahan lama. Tahan lama sakitnya. A few moments later. Edede, pulang ki cepat itu. Kusuruh pergi beli lampu, pi mangodo-odo lagi. Edede. Siapa kodong mangodo-odo? Orang bahas garansi lampu ji. Adede.